Ladakh tene Leh UT Ladakh Aam Aadmi tene convener. Yang khong tene po tene skyot zekani tene, skyot tene team tsangma nga Zanskar a team chok, nyezang tsangma skyotches bo tsangma sang ngaze chok ni tene minta kone tukje che, tene jule yang nyezang tsangma ika skyotches bo tene je welcome cho. Skyot te yang nyezang tsangma ika skyotkan tsangma tukje che zhun. Tene nyezang tsangma khyen khyenpa nok, ngatang Aam Aadmi Party zena, Aam Aadmi zena ngatang mimang sale. Party khorang be ming bo khetanang Aam Aadmi hale. Tene party ngatang khongni ngata ta party chiga executive body hanu. Tena khongni Arvind Kejriwal, nyezang gyus inok, khongni party tsuks tenok. Tene i nang Congress party, phalani party zen president zen te. Tiong khongni president ma bora convener borte nok. China khetanang ta, ti ngata sewa. Tio songba sang tene Aam Aadmi Party khongni, lo, administration i nang mimang mi gun la thoptang gyala mathop, corruption song, tene mi gun la kalas mangpo yotkan song, tene ka gun ngatang mi gun ngatang daksa government di chulanok, government ni ngatang tax tsam shik kheranok ngatang. Chik nyo na, khap chik nyo na te khap pi nang, pin chik nyo te na tax kheranok. Te daksa ngatang, mane daksa oma. Chalak shik kama government ni ngatang tsam shik pene ngatang akana tax kheranok. Government shul chesla. Ngatang mimang la sahuliyat tangchesi phia tax kheranok. Te government ni pene kherkan tsangma ngata utilize song te mi gun la leba metkak. Reason chik chik corruption metkak. Tene te corruption metkan choches, mimang la ngata tsamshik ngati pene ngata mimang la tsamshik sahuliyat thop goshes sani yot. Tio tangchesi phia. Tene corruption metkan chochukchesi phia. Tene aam mimang la tsamshik ngata thop go yot, kala yot, te tsangma selchesi phia. Tene khongni Aam Aadmi Party tsuk senok. Tene Aam Aadmi Party tsuk se ngatang nyezang tsangma gyus inok. Tarang ngatang lo takriban 6 song tenok hale, Delhi a. Tene Delhi a tsuk se khongni te kane phala, Delhi nang khongni tizuk las khongni takpo chos tenok hale. Te las takpo chokan bo jikten gangpe nang khon asto dan. Jikten gangpe nang. Tene lo chik na nyezang, shayad nyezang ziks te yot do, shayad ma ziks te yot do. Tene Times Magazine yo mino ale. Te nang khongni Year of the Man hale, upcoming chiga te khongni tezam khong a jikten i nang recognition. Private school la tang la. Khongni te school tsangma izuk takpo chos tenok hale. Izuk takpo te na teacher tsangma te na te tsangma. Te tio manba, ngata Gyalwa Rinpoche khongni zhu se khyong se. Lo takriban 7, 8 chik song se, 6, 7. Gyalwa Rinpoche se, se na cho se mi silches tene concentration, mi gun ni thugu ni diversion. Te tsangma chiga cho se pe happiness program bo Gyalwa Rinpoche tu ne, Gyalwa Rinpoche a kandi zhu se, tene khongni te happiness program bo shule, dang dunia ngata Delhi nang tsamshik thugu te tsangma, tsamshik thugu tsangma silches la takpo bingduk hale. Ngiza khaskar ngatang parameter chik zena, thugun takpo kazuk bingduk zena, na nyis sum je ka ngatang atlak rasa na. Gyagari nang ngatang Indian IIT zanok le, Indian Institute of Technology. Te gun ni nang daksa nganla mane te government school ni nang silkani thugu repa nyispa re mane te nang desa met kyak hale. Dimag control i nang chachuk, diversion chamachuk. Daksa 600, 700 re khetanang, 500, 600 re khetanang te IIT nang dan dua te. Te exam bo ma tough yanang ya sana tu sana. Tene te nang thokla NEET yo amina ngata IIT engineering aspect pasang NEET khetanang medical te gun. Tene ngata tiong tene apat school i thokna. Tene ngatang health i chokna le. Health i chokna daksang ngatang aka Delhi a zik health facilities ngatang pura free nok le. Mi tsangma tsamshik khong a ananga test chogos yot te tsangma takriban nominal fee shik khera te registration si. Te mane te tsangma free nok. Tsamshik natpa yot, indoor yot, outdoor yot. Admit song te yot, admit. Te tsangma a sman chon la tang. Tene te chon la tangches po yang ngata use khachik zanok, kho chon la. Ngati pene tax si kane tsam pene kherkan bo ngata faida tang go sarkari duty inok. Tio khetanang ngata jikten gangpe nang health facilities, education te tsangma har government ni tang nok. Ngatang Ladakh la i Gyagari nang tio tang metkyak, tio khetanang Arvind Kejriwal espon chos te nok. Ya te nyezang mani i nang ziks na kato, i nang yang ngatang Haryana state daksa BJP rule nok hale. But aru ang tang dua. Government ni duty nok tangches le, ngatang health facilities tangches, education facilities tangches, tene corruption free chi tsangma, daksa ngata Delhi tsam shik khongni, ngata le driving license si do, online tang se, jakma time frame nok, jakma chu chakpa, mulazim gun la kho tio nene cho se, jakma chu chakpa kho khangpe go a khera nok. आम आदमी पार्टी जिंदाबाद! आम आदमी पार्टी जिंदाबाद! आम आदमी पार्टी जिंदाबाद! इंकलाब!